1 वाजगोच कार्यक्रम निमित्त, एक पण तमारे मर्जी नुसार एक भजन दूचु का। तू क्या बलवान, तेरा समय बलवान। नींद बी चावच शरीरेन, आराम बी चावच, भजन बी चावच। एक तो सगासेणे गाम एगो, काई बोलते आरो कोनी। कसे नाणो? सगासेणे घर आणो कसेन? आणो कोनी पिसान नेणो। हा, आणो तो एकले आणो। आणो तो आणो, पिसान नेणो। तो बा, पिसाई लो तो सगासेणे कोचो। तो अबे ताणू तो मस्तंग सांभळे। हा। अबे एक भजन बोलतानी आराम लेरेच। वा। कोनी का? हा। आराम झाली तर पिसा देवाळा छेनी। आवाज केदे, आराम लेतो पिसा छेई कर केदे, चल तो। हम बोलाचा। तमेन तो बंद कोनी किदे, हम तमार मनेती का बंद किदे? बंद करो। देव महाराजन काम छ। तोन मालम छ? ए। बंद कर देणो। ए, लुगडी। लोक रोज आपणे सब। हा। रोज तमार साथ। क्या किया, क्या किया रे? तूने जीवन गमा दिया रे।क्या किया, क्या किया रे? जिसे पाना था उसको तो खो दिया रे। जिसे पाना था उसको तो खो दिया। एक दन चले जायवाळ छा। वा, वा। पामण छा। हा। कोनी कर? हा। आये छा। हा, तो जायवाळ। जायवाळ छा। पण जावा गतेती। जाणू लागच। गते, गतेती। कोनी कर? हा। तारो वे जाव रे सन मार काळ मार तारे। तारे समाजे मत करे सरे अभिमान तारो तुम्हारे समाजे। ए धिया मत करे सरे अभिमानतारो तुम्हारे समाजे। मत करे सरेअभिमान तारो तुम्हारे समाजे। हाँ, हाँ, मत कर जो रे अभिमान रकाड़ो श्याम। તમારે સમાજે. समाज छ समाज। वा, वा, समाज। एकज वात समज आवजो। हा। कोनी का? हा। अभिमान छोडो, राजा रावण हरगो। हाथे तिलंका सोनेरू बाळगो। हे की वो तर दानो दान। मत कर जोरे अभिमान तारो तुम्हारे समाजे। हा। रावण, रावण देखो काई नामदेव तू। हा। रावण कतेरो? लंकारो। कुणसो गाम? श्रीलंका। हा। हमारो विठ्ठल भिया जाधव, इंदु समूह 21 रुपया भेटी, भेटी बद्दल धन्यवाद। हा। रावणे करी इष्टन कतरी वेतती ध्यान में रखाडो। हा, सोनेर लंका। सोनेर लंका। 80,000 टांडरी। कतरी टांडरी? 80,000। 80,000 टांडरी। 1 लाख बेटा, 1 लाख बेटा, 1.25 लाख पोत, अतरा वेतते धोती और गणगोत, तरी दोपेर हावेली फुके लोक। दोपेर फुके, दोपेर भरतावडे। आपणे कतरी कतरी टांडरी? एक एक छ। तरी? तरी डेरीन देखेनी धोती लाल टांग करन। मत करे सर अभिमान। मत करे सर अभिमान। ई धन जलम केरी नहीं वालो। प्रेम लेणो। वात करूचु। हा। काई वेगो नामदेव? हा? मार घरे से, आवाज कमी कर। आवाज कमी कर, मस्तंग मिठो दाख रखा। तू मराठी चलो गोरमाटी का बोलरोची? कोण काई कळेवाळो? सांभळ दसेक वात। हा। मार शेजारी वाया हो फुफी। हा। मार वय 54 वरस। तो मार घरेवाळीर वय काई वे? 54 रे पर वोर 50 वे। 50, 50। हा। आपण वाया करेन जावा क लागो पण ब्युटी पार्लर चा। मग सोबत येतो। ये टाइम मे। मग महाराज। तू महाराजणी। अन ये टाइम में ब्युटीन जायेर काई काम? लेगी बाई। हा। अहो ब्युटी पार्लर रो तीसरे मजला। हा। अन वेती चौणा दऊ। लिपेती। लिपेती। हा। मारा अंगात दी तीन लोक, दी तीन जोडपा। चलेगे। एक 60 वर्षेर डोकरी उचत चढी। अन परती जेकण 22 वर्षेर छोरी वेन चली आवे। परती 22 वर्षेर हेट आरी। ये दोई जणा वो छोरीन देखली। मग देख। आपण 60, 55, 50 चाकला। एवढी ती जो। अन परती 18 वर्षेर वेन झोकला। बकम लोकुर अपेक्षा छ, या से धोती काई काळी मेहंदी लगातच रे। मुचेन सगट घसरो उया। हाव रे? घसरो तर? मार घरेवाळ एवढी ती चढी। हा। अन परती 80 वर्षेर चली आये। ही 50 की अन परती 80 वर्षेर वेन चली आये। का? हा। देखेम फरक। देखेम फरक। रेम फरक। रेम फरक। बोलेम फरक। बोलेम फरक। अन वो देखो मग। कारण देख। देख, पण मन क्या नहीं देख। ऐसी जगह बैठे। कोई न कहे ऊठ। ऐसी बोली बोले। कोई न कहे झूठ। करतारी प्रकाश महाराज पहिले पर भजन लिधेच, कैक महाराज बरका बरका किरणी चलगी। चलगी भारी वेळा ती मने रे। ते भजन्या काई सदेर मरत बात दे। एकांदी महाराजेन तो को डोली आई ती लेन कर। को तुकाराम महाराजेन डोली आई कच। तो तमार महाराजेन कत चली गी डोली, टोळा के काई वा? पण वासुदेव महाराज, हा। मरियु नी। हा। मार टांडो। काई? ज्ञानदेव कथा। हा, तार टांडो काई करेवाला? तू मरगो की हम 2 घंटा मोत। हानू मने फोनेप मनाई किया, थामो। हमने ना आए दो के का? पवार काई केलो आणि रानील पवार के? थाम। कोनी कोनी, वो टांडेवाळ के तमने कसेन आएदा, तम मोता? हम ऐसा ही वोत वटाए छे। वो के तमार काई हा? अरे जलम तमार हात लीधो पण पोसरेचा नी हा। हात केरो रे। काही बोली चिले का तू नाम? जमच काई? चार गामेर चार चा कतराक वेळा कररेचा हमार हमनेन मालक। पण तमनेन फुले नाही वगारो छू म, हीच कृपा कोनी काई? वा, वा। हा, म म्हणजे? मालक। महाराज म्हणजे मालक। जिलकरी म्हणजे महाराज एक टांडेर। ए, हानू कोनी? महाराज म्हणजे मालक. मत कर थोर अभिमान। मत कर थोर अभिमान। करन नाने मोठे केरच भजन सामळेन आते जाव। भजने कंती चार वात मळच। मळच। चार। हा। पहिले नंबरे भजने कंती काई मळच? हा। खूप धने ती बोले भजन. खूप धने ती बोले भजन रे मन क्या मने पाछे निबंधन रे मन क्या मने पाछे निबंधन. सेती मोठ श्रवण भगती. सांभळो काकी. भगती सेती मोठ श्रवण भगती. जीवेन मळती.मिळत चारी मुक्ती। मुक्ती भजने ती मिळता का चारी मुक्ती। पण गीता भागवत वाचन रे मन क्या। मने पाछे निबंधन रे मन क्या, मने पाछे निबंधन। वासुदेव महाराज, हा। हम बोला चाव सो वागानी। वागानी रे, हम बोला चाव सो वागानी। ओती हरी तीना तो जुटेनी। जुटेनी, ओती हरी तीना तो जुटेनी। शुद्ध छेनी हमारो आचरण रे। मन क्या, मने पाछे निबंधन रे मन क्या,वाह!मने पाछे निबंधन। करन जातू जातू एक वात के दऊं तमने, एक वात छोडो। एक वात छोडा? छोडो। काई छोडा? छोडा काई? तू युट्यूब वाळो छे? हा। कोणसो वर्ग शिकमेलो छे? शाळा कोनी शिको? तरी युट्यूब ले। शाळा कोनी शिकेन, भांग कुकड शिक घेत। भावी कत्तर खात भांग। अरे कत्तर खात छे यू। तमने वर गणितच कोनी आव। काई? वर पगेमच बूट। कडेच बेल्ट। उचच।